Wow. Yato iman bhal kore. Chalo. Ohoi. Prithibito amar bachabo. Ami kam dangor kurile bi. Pradhana kore. Wow. Bacha moi kani ama papa. Second one is to us. Hello guys, welcome back. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Bishi bhal time ekta. Wangnao Yatu, one of the famous singer. Bacha khan laga sai jaise koile, ekdam talented. Aro taila baba para guide kuri kena. Moikhan ekta koi kena pai ki ma baba khan para ki nichu ke talent ekta thake. Itu heredity nisna khun para bi jai ke bacha ekta te itu talent thake. But the thing is that moikhan para itu bacha ke mold kuribole para nai koile toh tahan other way te jai. Aro itu toh din bhal pong kibole bishi tan ekta hoi jai. Etu nisna moikhan aji dikhibo pari ase ki Wangnao Yatu and his father, takhan laga relation ekdam, tai toh singer ekta ase, taila baba toh. Toh itu bacha ke itu tai laga skill ki ase, tai ke Isor para ki gift di ase, itu bacha ke bi adopt kuri ja toh moikhan dikhibo pari ase. Bishi jaga te tai gana kuri kena famous hoi kena ahi ase and collaborate kuribole bishi mon thaki jai, hoile bi they are staying far away. Kobo koile border hisab te koise koile, they are from Myanmar and we are from India, enia type te. Hoile bi khun toh ekta ase ki Konyak khan he ase takhan bi. Toh aji yate Tizit phale ahi kena ase takhan. Etu karne ki karne yate ahi ase, yate bohi jabo na kiman deri thakibo, tai khan laga olop short para janibo. Bishi mon para aji takhan ke promote kuri ase, especially etu baby Wangnao Yatu tai ke support kuribo karne. Family members khan, moikhan enia aha bishi te enia uthi ja ase, oh, koi kena moikhan bishi manu enia uthai dise de. Etu sob toh apni khan la support pa ase. Aji bi etu dikhibole mon ase koina apni khan ke request kura first te janai di ase. Log paina khushi pai ase de, first of all. Chalo, handshake Wangnao. Pabi. Kotha iman mate, tai mane, hoile bi gana nakura kile kiba ekta toh khabo lage. Tai la niyam bi etu. Chips nohole biscuit ekta toh tai khai lobo, etu bishi de kola sapha kuri kena ekdam eneka kora manu ekta ase. Aro kotha bishi mane etu manu de. Etu yate aha laga olop story ami khan koi dile bhal asile. Hi, Bro Tinglem la viewers khan, family members khan, enaka laga homoi, poisa para kinibole napara homoi pa ke bishi khushi paise. Aro Bro Tinglem ke bishi khushi paise. Ena la jaga de bacha moi jun logo de enaka pongcha. Moi jun bisari na bishi khushi paise. Aro moi tate kisa do ek baar koi dibo. Moi jua sal 2024 ke moi Akabi Prohom 40 days loise, Akabi Prohom de, Mon Town de, na loa time de moi Isor ke prathna kurise. Isor, chai ja din de moi dunia la khun mangsu pra bisarise na. Ki hoile bi bhabna kurise. Hoile bi aji pra apni kot jaga te dikhai dibo, etu jaga te kam kuribo. Chutu hoile bi, dangor hoile bi, enaka moi Isor ke prathna kurise. Ena time te, moi la sapna te, ekdam, ek rati to ekdam nutun bosti, ketia bi nidikha. Nutun bosti ekta ke pongchina dikhise. Etu ki hoise na, etu muribole ase niki, moi ena bhabna kurise, hoile bi olop din bichire, moi yate Hongsai Baptist Church, Tizit, aru moi najani, nohoni, dikha nai, hoile bi Isor laga morom pra, enaka etu jaga te dikhai dise. 40 days fasting loa laga blessing paise, etu karne bishi khushi paise, enaka la jaga te. Moi aji first time ase, etu khoya mas te bi etu Tumai nok ke ekdam khushi pra, tate Isor pra dikhai dia rasta ke, chai na yate pongchi na ase re, koina moi etu janai dia ase. Thank you. Acha, thank you so much. Aha la story tu apni koi dia ase. Itia apni la own story te jao. Apni la bosti na, aro ketia pra shuru kuri kena apni music field te, Wangnao Yatu etu janam nakura age pra hi apni tu gana kuri thakise niki? It seems na. Etu laga olop highlight kuri. Moi bacha time rai, enaka Wangnao Yatu nisnai, moi gana kuri na, bosti thaka time te, enaka olaise, enaka kuri na, moi school tu yate Mon Town te na, high school, secondary high school, etu ke 8 tak ki purise. Puri na etu charise, chari na moi 2015, 2016 kobi, 16 ke moi music purise, ede Mon Town de ase. Na kuri na 2017 ke moi la busti Yanchong Baptist Church, etu ke 2017 pra choir master kam kurise. Aru 2022 na half year tak na kuri na moi rukhise. Olop rest kuri nai. Aji naga ministry babra tadi aise. Acha, to Wangnao Yatu to tai bi good in singing. Like, gana ki tai bhal ase koina kitia pra apni as a baba, kitia pra apni witness kurise, like, etu bacha ke talent ase koina, gana ke bless kurina ase koina? Tai to na kobi 1 years ata na. Ani action ata de tai gana kurile. Aru moi la gana khan etu bajaise koile tai phat jani. Aru etu gana kuribo. Aha ha. Ini action ata ke na. Ana gana kuri thakise to ekdam interest thakise gana ke. Etu huni na tai kuri. Na dakar ma moi etu ro moi la bacha ro tai gana ke bishi khushi pai ase. Hoi na, ini moi bishi dukh napai de. Tai phat ekta gana ke hunise koile, dui bar, tin bar hunise koile, phone de hunise koile, to phat loi lobo tai. Ena kone ini jani, jani loi. Jani pai. Jani pai. Etu karne moi 1 years ata prai tai gana ke interest hoise. Etu bichi de 2, 3 years prai suru hoise, gana kuribole to. Acha, thank you so much. Aru like si, bishi tai khan la kisa tu mohan contact kuri kena tu etu brother logo de bi once apni khan la video opor de bi koise moi. Etu promotion, kind of, moi la side pra bi apni khan ke video ekta banai kena bacha apni jun la channel opor de bi koise. Log pabo na parai ase. So bishi manu sponsor kura bi huni ase bacha wala opor de bi. Apni khan etia sir khan kun kun sai ase apni khan ke thanks di ase. Etu kun ase najana manu khan ke eneka promote kura, ekta ekta ke support kura tu etu tu bishi genuine ekta ase niki, etu bhabna kure moi. Why? Because moi khan manu ke khandan de siblings nohoi nohoi tai, moi la jurisdiction nohoi nohoi, ajikali dunia media pra mohan ke inspire kura tu etu nohoi kena talent ekta, Isor pra ki talent ekjun ke di ase, etu tai ke etu quality ase, oh, etu dikha dem de mohan, mohan pra dibole khichia nohoi kena cheerful givers khan, Naga manu khan eneka bishi jaga de eneka dikhi na ahi ase. Aru etu major de Wangnao Yato bi ekta ase ki tai ke Isor pra gift dia tu gana ke, tai la baba pra shuru kurina gana kurina ha, etia eman chutu bacha ekta eman bhal pra gana kuribo pare. Etu ke sai na khushi pai kena bishi manu tai ke support kuri di ase, alag alag angle pra. So tai karne bi ahibole din de eneka la bhal din, alag alag manu sponsorship pai kena na moikhan jaga pra eneka kuri kena eneka dangor kuri dise koa laga din jaldi pongjibole moikhan hope kuribo koina viewers khan opor de janai di ase. Anyway, etia Wangnao Yato yate ase na, tai tu eneka la time ase. Etu khan khai kene tai bishi bhag to dialogue maribo pare, bohibo pare, aru time time te birai jai na, hoile bi tai la part to fail na kore. Gana to eman bhal pra tai kore de. Etu nisna baba ke bi kotha koise, moi jun kotha pati thaki kena tai la baba la channel to etia alag, tai jun collaborate kuri kena baba bacha duijun kuri thaka to alag ekta ase. Etia Wangnao Yato koi na tai la separate channel ekta, tate to tai laga hi pura gana khan to ahi jabole ase de. Dusra laga vlogs khan nahibo, tai nijor laga gana hi moikhan upload kuribo. Aru moi bi ki pari ase, tahan ki assist kuribo. Aru yate Tizitians manu khan, specially Tizitians khan bhal tu ki ase koile, mane ekta ase, vloggers khan bishi cooperation ase. Korean chukri khor de ase. Moi tu aha ke receive kuribole janise. Hoile bi Tizit people khan ahi kena etu shawl tu, Konyak shawl tu present karne tu rati ani dise. Mane moi usor de ahi ase koa jani kena. Etu piche de etu brother ekta Nicholas, mane tai la khor de host kuri kena bhat khao mati kena eneka la. Vloggers khan bishi cooperate ase yate de. To ahibole din de moi wish ase ki Wangnao Yato usor de apni khan pongjibo pare. Yate Hongsai etu busti ekta la naam ase. Etu tu NAP camp. Etu bitor para jai kena tate half part tu Hongsai ase. Etia village tu recognize hua nai, hoile bi yate bishi bhal manu khan yate bohe, aru jaga tu scenery eneka sundor ekta jaga ase. Wangnao Yato khan bi aji para shuru kuri kena, tai khan aha piche te yate settle hoi jabole ase, as a choir master koi kena. Aru etu tu record ekta bi hobole ase ki Wangnao Yato aru tai la baba family khan tu first choir master etu Hongsai Baptist Church te eneka hobole ase koi kena, viewers khan opor te aru Tizitians manu khan opor te etu khobor janai di ase. Apni khan support kuri dibi. Tai laga baby la channel tu create kuri kena eman lamba hua nai, etu karne subscriber bi eman nai. Hoile bi tate focus kurile moi jun kotha pati ase, etu ke focus kuri kena bacha la skill, talent, bishi manu youngsters khan, bacha khan enika tai nisna talent alag alag te gana de nohoi, kotha ke, kam de enika talent thakan moikhan expose kuri kuri jabo, modot kuri kena age de jai dise koile toh through tai khan pra manu ke inspire kuribo aro manu ke tanibo paribo koina challenge kura, ekta request kura kotha aji Wangnao Yato and family members khan, tai khan ke log pai kena etu koi di ase. Description tu kuntu highlight kuri ase, etu baby la channel ase. Apni khan bi jai kena tai ke morom philai ase koile toh dangor blessing moikhan sob karne hobo koi kena etu janai di ase. Thank you so much. Apni khan ke log pai kena khushi pa janai di ase. Bro Tingnam la family members khan bishi khushi paise. Aru enaka pongcha ke, aru apni khan bi napaurina aru bi support kuri dibi de, koina moi etu janai di ase. Thank you. Wangnao Yato opor te ki likhibole ase, apni khan comment te sai na moikhan enjoy kuribo. Tai ke, tai nisna manu khan, viewers khan, sob manu sabo, etu comment to, constructive comment to, moikhan laga side pra apni khan ke mangi ase koina janai di ase. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Singer ase, kotha de iman kobo na paribo, etu karne gana phale bishi jai ase. Etu bi koi de na. Duniya te ama papa laga morom kiman bhal ase. Bacha moi khan ek bar bhabi sabo. Likha pura rasta khan sob ama papa khan pra dikhai di. Kobole na para morom pura. Bacha moi khan ama papa, second wala Isu ase. Jiwan lamba dibi o Isu, ama papa tu chunge. Nijo ama papa kotha mani boko kaisa di pai kha. Moi khan ke kiman samjhai di ase. Moi khan kiman biya hoile bi, ma papa mon dangor hui kena, samjhai samjhai kena dangor kure. Bacha moi khan ama papa, second wala Isu ase. Jiwan lamba dibi o Isu, ama papa tu chunge. Bacha moi khan ama papa, second wala Isu ase. Jiwan lamba dibi o Isu, ama papa tu chunge. Wow. Baki to. Yato iman bhal kore. Chalo. Ohoi. Prithibito amar bachabo. Ami khan dangor kurile bi, ami khan dundi se dakile bi, nam dangor ama na bachabo. Kandi kena prarthana kore, bhuk pyas lagi prarthana kore, jiwan last te so khuda mila ka, jiwan last te Jisu lorko. Prarthana kore. Wow. Prarthana kore. Hey. Jiwan last te so khuda mila Ase Jisu logo. Prithibi tu chari kena chaile. Samani ku bilena jabo. Sokote moi kor sai kena jabo. Ami atma ta te dakibo. Kanti kina pratana kore. Upyas lagi pratana kore. Jiwan laste suku da milaga. Jiwan laste Jisu logo. Priti pitu bra kyanda gabara. Apni atma harai di ase. Apni atma sunna bura bi phal. Atma morom kuri lobi. Kandi kina pratana kore. Upyas lagi pratana kore. Jiwan laste suku da milaga. Jiwan laste Jisu logo. Oh, thank you kobi. Thank you. Thank you. Hello guys. Hello guys. Wangnao Yato. Wangnao Yato. Channel ke. Channel ke. Subscribe. Subscribe kobi, kobi. Subscribe. Kuri dibi ko. Kuri dibi. Please. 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 Thank you, thank you.